আইজকু একটা জিনিস আপনাইনতরে দেখাইমু, যেন আমরার এলাকার বা আমরার ইতা মানষে বউত যেটা নতুন প্রজন্ম, এরা ইতা জিনিস বউত কম দেখছইন, বুঝছো না নি? গতিকে আইজকু অলা এক মাছ দেখাইমু, বউত বড় মাছ, অন্তত 30 কেজির উপরে অইবো, 40-50 কেজি অইবো। কত কেজি অইবো? 30-40 কেজি অইবো, বুঝছো না নি? গতিকে চলো দেখাই আপনাইনতরে আইজকুর মানে কিতা দেখাইবার লাগি চেষ্টা করিয়ার। অউ দেখো একটা মাছ, ইগু মানে আমরার যেগু নয়া প্রজন্ম, যেরা নয়া হুরুতা বা এখন যেটা মানে ইতা তো ইতা মাছ দেখছইন না, বুঝছইন না নি? গতিকে থুড়া দেখাইবার লাগি চেষ্টা করিয়ার। অউ দেখো, বাবারে বাবা, ইগু তো হেভি মাল। অউ দেখো, অউ দেখরাইন নি, দেখো, আজুও দেখরাইন নি। পার্টনার, অগু থুড়া সিধা করো না, সিধা করো, সিধা করো। আর ইতা মাছ মাত্র খালি ইসলামনগরর যে মাছ বাজার আর কি, অউ অনো এভেলেবল থাকে, অউ অনো, বুঝছো না নি? অউ দেখো, অগুর খানখা অখন দেখা দেই। নাম কিতা, নাম কিতা বা ইগুর? বাঘ মাছ, বাঘ মাছ। ইগু খান থাকি আনছো বা চাচা? তেজপুর। খান থাকি? তেজপুর, তেজপুর। তেজপুর। ইটা মানে বউ না, বউ? বউ। ইটা কেজি কত? কেজি 700 টেকা দিবা। কেজি 700 টেকা নি? হ্যাঁ। আর এমনে মাথা নিলে খালি? 600 টেকা। মাথা 600 টেকা। মাথা 600 আর ইটা কেজি 700। ইগু কত কেজি চাচা মাছ ইগু? 28 কেজি। অউ ইগু? অ, ওজন? হ্যাঁ। 28 কেজি। 28 কেজি নি? 28 কেজি। অ। তে 28 কেজি ওজনর একটা মাছ দেখো, থুড়া অগু ফাল্টি মারো না। থুড়া তল দেখাই, আমরার নতুন প্রজন্ম ইতা মাছ মানে বউত কম দেখইন। আহ, অউ দেখরাইন একটা মাছ, হ্যাঁ? বউত দিন পরে মানে, দেই অগুর দাঁত দেই, দাঁত দেখা। থুড়া মুখ মেলাও, মুখ খান। দাঁত অগু মেলাও। অউ দেখো, দাঁত দেখো তার, দেখরাইন? অউ দেখরাইন কিলা দাঁত। ইতা তো মানু খাই ফালাই দিবো, বুঝছো না নি? অউ দেখরাইন, অউ দেখরাইন। এখন ইগু তেজপুর থাকি কিলা আনলা, ইতা গাড়ি দি? গাড়ি দি আনছি, গাড়ি দি। হাছা নি? ও। তে ইগু মানে, দেখো, আমরার পুরানা যেরা মানুষ, এরা মানষে তো দেখছইন, কিন্তু যেটা নতুন প্রজন্মর যেটা হুরুতা এখন যেন, এরা কাস্টমারও ভিড় লাগছে, পুরা দুমা দুমো দেখো, মানে কাস্টমার খালি, খালি, খালি দুমা উড়ের নি। আর অউ দেখো, গতিকে আশা করি মানে আপনাইনতর ভিডিওগু মানে সারাই শেয়ার করিও, আর আমরার হুরুতারে দেখাইও যেন বাঘ মাছ, আমরা খালি হুনছি নামে বাঘ মাছ, কিন্তু বাঘ মাছ তো হকলে দেখতে পায় না এখন আইজকাইল। তে আমরার ইসলামনগর বাজারো মানে ইলা মাছ প্রায় বাঘ এভেলেবল থাকে। কিতা লাগি ইসলামনগর বাজারো ইতা বউত ভালা ভালা মাছ আয়, বউত প্রজাতির মাছ আয়, আর বউত মানে লোকেলিটির একটা মাছ যেটা আছে, ওটা ইসলামনগর বাজারো পাওয়া যায়। আর এরা যেরা ব্যাপারী, এরারে মানে আমরা ধন্যবাদ দেই যে ভালা মাছ আনি খাবাইন, একদম ফ্রেশ মাছ আনি খাবাইন। কিতা লাগি ইতা ফ্রেশ মাছ আয়, ইসলামনগর যেটা বাজারো মাছ আয় আর কি, প্রায় মানে 70% ফ্রেশ মাছ আনইন তারা, লোকেল মাছ আনইন। তে ইনো আনিয়া বিকে নি চাচা মাছ ইতা? হয়, হয়। ইসলামনগরর যে বাজারো যেটা মানু আইন, যেরা মানষে আইন যে আইয়া মাছ উছ নেইন, এরার বিষয়ে কিতা কইবা? ইতা মাছ তারা ভালা ভালা মাছ নেইন নি, নিতে চাইন? হ্যাঁ, ভালা মাছ নেইন, ভালা মাছ। ভালা মাছ নেইন না নি? গতিকে আশা করি সারার ভিডিওগু মানে ভালা লাগবো। কিতা লাগি ইগু একটা নয়া জিনিস দেখাইছি আমরা প্রজন্মরে। আর সারা যদি ভালা মাছ খাইতে চাও, তে ইসলামনগর বাজারো আইও, আইয়া মানে ভালা ফ্রেশ মাছ লইয়া যাইয়ার। অউ দেখো মাছগু আরবার দেখাইলে। অয়। আর ইতা মাছ খাইতে খালি দুমা উড়িবো, বুঝছো নি? আগুন তো জ্বলবো। আর অগুর খবর দেখাইবো। অউ দেখো, অউ দেখো। খালি মাংস। মাংস খালি দেখরাইন। আশা করি সবর ভিডিও ভালা লাগবো। আসসালামু আলাইকুম, জয় আই অসম।